Chairlady of the house. Mrs. Iyayi. What a lovely woman. Sunday Saifavu. Mr. and Mrs. Royal Musician Club. Lagos Base. No time, no time, no time, no time. Secretary, Financial Secretary, PRO of the house. Speaker, man. Our destiny are in our hands. Do you know that? Just as who you are determines what happened here at Avenue. What happened in every local church determines what happened in the association, in the conference, and in the convention. If you are not correct, that. So we have a responsibility. Put everything down again and ask heaven, what is this contributing to our journey? What is this adding to the glory of God in our lives? The time has come for us. We have 54 weeks in the year, and more than 30 are for promotional thing. Let me tell you, it cannot take us anywhere. Do we not know where we are going? Hello? Do we not know where we are going? I think we do. By the grace of God, we do. Then, all these load, do we think we need them over there? You know, several times we make that mistake. What I have carried, and then I want to buy some things. By the time I look at what I've carried, and I know how much they're going to charge me for excess luggage. So, I have since learned, go very light. Very, very light. So that you can come superly loaded. Hallelujah. So, we are going to be going very, very what? Light. And the weight of the glory of the Lord will be resting upon our lives. I say, will be resting upon our lives. So that by the time the journey is over, the weight of that glory will be such that you and I will not only live for time, we will live for eternity. Physically, they are dead, we have buried them. But the kind of life they live continue to speak for them. Why are people praying and praying and saying Mandela should not die? Why do they put him on life gadgets? Why did they want him to go? Listen to me. Don't you know that there are those who, if you are sick, we also begin to pray for you? Dorcas was sick and he died. Women gather around and say, "God, ah, no, this one is not going. Look at what she has done for me. She was the one who gave me this." And heaven said, "Well, her assignment is not yet over. Please go to Peter, quick, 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 to Joppa. Bring him." Ah, that is going to happen to you. No, no, no. Even when sickness come, even when the enemy come, people are saying, "Oh, they will kill me instead of this man." That time will come. I say that time will come. So we are on a journey. And we must do away with all the excess luggage. Remember, there is nothing you and I can do about that which has already been ingrained on the heart. It's as we turn to Him that He comes. Remove first and foremost that stony heart. And then inscribe His own law in our hearts. And He doesn't stop there. He comes inside our life to live our life for us. Apostle Paul said, "That I might live unto God, I am crucified. Nevertheless, I live. But the life that I live now, I live by what? By faith of Christ, who loved me and died for me." So, we are destined for glory. I say we are destined for glory. So you are an ensign of the glory of the Lord. God wants to put you on the display. Wherever you are, wherever you are, your relevance is not going to be in the church alone. Your relevance will be on the streets. Your relevance will be in your office. Your relevance will be in your family. Hey, God is going to and glorify my name. Ensigns of glory, emblem of glory, banner of glory. That's who you are, sir. I said, that's who you are. That's who you are. That's who you are. Yes, that's who you are. That's what we are. I feel like singing, but I don't know it. Say you will help me. And I wish you know who you are. If you are born again, you are not an ordinary person. Let me reiterate that. Ensign of glory. That's who we are. Chosen generation. Chosen generation. Hallelujah. Come on, put those hands. Yeah. If you know you are, Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. We thank you, we thank you, we thank you. We thank you, Baba. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. We thank you, we thank you, we thank you. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. We thank you, we thank you, we thank you. We thank you, Papa. Thank you so much, Lord Jesus. Ẹ ṣé o, Jésù. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. We thank you, we thank you, we thank you. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Mo dúpẹ́, mo dúpẹ́, mo dúpẹ́. Mo dúpẹ́ o. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Ẹ ṣé o, Jésù. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Mo dúpẹ́, mo dúpẹ́, mo dúpẹ́. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Mo dúpẹ́, mo dúpẹ́, mo dúpẹ́, mo dúpẹ́ o. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Olúwa mi, mo dúpẹ́. Mo dúpẹ́, mo dúpẹ́, mo dúpẹ́. International engineer, hey you. Police officer, treasurer of the house, Esan United Movement Worldwide. And you are lifted. You are lifted above your enemies. You are lifted above your colleagues. You are lifted. You are lifted. You are lifted. Let me keep it. Let us sing and serve the Lord until the presence of the Lord. Wetin dey tell you? Ensign of glory. Ensign of glory. That's who you are. Chosen generation, peculiar people. Yes, you are different from others. Different from others. Saints of the Lord. People of the way, that's who you are. The righteousness of God. The wisdom of God. The sanctification of God. That's what you are. As you lift up your hands, if the seed of God is not planted in you, you will still be producing the old fruit. We plant the seed of life afresh, afresh in my heart. As you remove the stony heart, Father, plant your life in my life. Is somebody praying right now? Bungbe da ti wẹ, o mu wa mu. E ka ba. Ba be ma ba. Mudia fo, babo tọn nọ na wa rhirhi amẹ nian, na wa tie. Ọkpa mọ ne mọ iwo san isan. Ṣé ká po tea fún un? Except Lipton, without Lipton wà náà. Wẹ wa ẹ sabọ. Ẹ story, ẹ story agbẹmẹ. Egbe wẹẹ ọ dia wẹ ru. Wẹẹ ọ wa ke ya gbe na mẹ. Ena wẹ ya. Wa ya another place. Wẹ gbe na mẹ. Wẹ fẹ gbe fo wẹ. Video dis one, video dis one. Video dis one, video dis one. No call am grave o. No call dis one grave because e no be grave again. You don talk to well. See, no be four corner again o, na circle. No be dis one o, video dis one. Video me with what? Yes. But when you see the street, how will you find? Everybody want to say, "Here dey hot." Yeyeyeye, ojú pẹ̀lú, ojú pẹ̀lú, gbẹgbẹ wa. When you are faced with a situation that is above your control and comprehension, learn how to sing the song. The enemy will be blind in the midst of your circumstances. That is the meaning of the song. There is power in the word. There is power in the word. The magicians use it. The occultists use it. The babalawos and the mamalawos, they use it. Even the babalawos and the Igbo Kanewo, they use it. But we use the name that is above every other name. That is the name of J-E-S-U-S, Jesus. Hallelujah, somebody. Yes, I want to exalt the environment because where there is God, there is liberty. Where the Spirit of God dwells, there is liberty. Let us be happy and rejoice, for this is the day that the Lord has made. Tabaku. Honye na ni na, me me re sa me ta. Please, you will permit me to interchange between the English language and our mother tongue here for the benefit of our invitees and our daddies and mommies here. Of course, we all know why we are here. Who doesn't know why we are here? Can you raise up your hand? Praise the Lord. Amen. You see, the man, the reason we are here today is a man of many parts. A man that has really influenced my life in a number of ways. The one I live with on a daily basis is a sense of humility. Very humble, unassuming. We are here today to rejoice with him to open this edifice. Our master spoke a Our mass spoke a few minutes ago. He used some biblical terminologies. He said, "It is Lord's doing, and it is marvelous in our eyes." Praise the Lord. I have to apologize for starting a bit late. We have people among us here. Apart from being an international figure, he's also a home man. What the Yoruba will call omonile. Am I right? Eddie, am I right? Thank you. I would like to recognize the presence. You are my soul. You are my soul. Jesus, teach me how to smile because I'm still a child. Jesus, you are my life. You are my life. Jesus, teach me how to live because I'm still a child. My Savior, show me the way, show me the way. I know I'm right to walk in the light because you are my light. I never see, I never see. I never seen it like a woman. You made a mistake and make me wonder. You made me get me and make me wonder. This God is the one. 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 I never see, I never see. Wonder, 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 wonder. To be precise, up to today, God is keeping us alive. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. All the time. All good. My father married two women who have been living as twin sisters. Close to 30 years ago, they've been together. Mama Osaigbovo the second. You see, the two of them don't stand up. They are inseparable pair. That's my own mother. Quickly, that goes to the Osaigbovo. We are all children of Osaigbovo. Please, MC, don't hurry me. I'm at home. In the next 5 minutes, I will give the microphone to, please, sir. Then I thank you, sir, daddy. Just a minute. I'm rounding up. Please. Next to myself, the fifth son, my mother, stand up, Mrs. Mama Osaigbovo Felicia, senior Mrs. That is the elder sister to our chief celebrant. Actually, she brought him up, and he's the one taking care of her now. He's not just a father to her, he is everything to her. Baba ebewan, imeme we obion Osaigbovo, lady nike iwa ebe obion. When we got information of this opening ceremony, the Osaigbovo who are living in Europe, they are over seven in number. They sent one of them to come and represent the Osaigbovo family in abroad. He's engineer. Is the Alagbode of the first mother. Alagbode. Alagbode, okay. I love that. We lost count. But the unique thing about my father's soul is that that unity is also in my family. Praise the Lord. Please permit me to recognize the presence of Mr. and Mrs. Isaac Ukpe. Thank you very much. Thank you very much. Yes. Yes, the seat. Can we sit, please? Why the day is long? The one and only one that we have been expecting has come. Mama Abosolo, Felicia Osaigbovo, the mother of the musician, senior sister to Ewomeye, Ewomeye, Ewomeye. Felicia, you dey, mama. Carry yourself. Chairman, Managing Director, yourself, and group of company, Nigeria Limited. How are you, no, sir? Oh, but how are you, no, sir? Cecilia, how are you, no, sir? Come on, now, no, sir, no, sir, no, sir. How are you, no, sir? Yada, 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 yada. Mama Oba. Imana Oba ye biale na. Imana Oba ye biale na. Sister, come on, eh. Amana mu Oba. Come on. Come on. Alo meye. Iyere, yere, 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 yere. Everybody, live up in this. Mama na mama, mama na mama, mama na mama. Omo, oh, Madam Omokosa, Mama Peter, Mama Baby, Mama na Mama, Mama Omo, Omo you dey, Mama Omo. Uwa, uwa, uwa. Hey! Ama Yunus, Obochi, Ama Yunus, mama na mama. Everybody back on, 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 back on, on. Everybody, you know, back on, on. Oh, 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 oh. Everybody, remember this day. Mama T. Say go, go. Sister Comfort, God bless you. Iyan mara yo, yaro wa yo. Yaro wa yo. Ada de mogo. Abi baba. Ada de mogo. Mi ò gbọ́dọ̀ jábọ́, ẹlẹ́dàá mi mo dìyà mọ́, bàbá mo dìyà mọ́, ẹlẹ́dàá mi mo dìyà mọ́. Mi ò gbọ́dọ̀ jábọ́, wàá dúpẹ́ oore Ọlọ́run, bàbá mo dúpẹ́ o. Bàbá mo dúpẹ́ o, bàbá mo dúpẹ́. Bí mo bá ti lọ wọ́n bọ̀, kùtùkùtù máa dorí mi lọ. Mo ṣoríire o, ẹlẹ́dàá mi mo dúpẹ́ o. Bí mo bá ti lọ wọ́n bọ̀, kùtùkùtù máa dorí mi lọ. Mo ṣoríire o, ẹlẹ́dàá mi mo dúpẹ́ o. Ably represented here, I will not hesitate, rather, I will take permission from my eminent personalities to introduce my immediate family who are here present to this august occasion. Leading us to this very august occasion is no other person than Mrs. Kate Asagba, aka Lady K, a business tycoon. That is the first daughter and first child of Osaigbovo. Next to him here is the son. I think the purpose of gathering of this nature is for us to reunite and familiarize ourselves. Next to him is a retiree, but not tired. He retired from NNPC when NNPC was actually NNPC as a manager, production. He's no other person. He has been home. He has a building at Eguare, and he has his own business yet to be established at Eguare Ewohimi. It's no other person than Eli E. Love, Ehime Osaigbovo. Stand up for recognition, and the wife, please. As I introduce that my elder brother, we are 13 in number. We lost our father close to 30 years ago, who have been living as twin sisters. Close to 30 years ago, they been together. Mama Osaigbovo the second. You see, the two of them don stand up. They are inseparable pair. That's my own mother. Quickly, let's go to Osaigbovo. We are all children of Osaigbovo. Please, MC, don't hurry me. I'm at home. In the next 5 minutes, I will give the microphone to him, please, sir. Yeah, thank you, sir, daddy. Just a minute. I'm rounding up. Please. Next, to myself, the fifth son, my mother, stand up Mrs. Mama Osaigbovo Felicia, senior Mrs. That is the elder sister to our chief celebrant. Actually, she brought him up, and he's the one taking care of her now. He's not just a father to her, he is everything to her. Baba, Ebomaye, Ime, Me, We, Obion, Osaigbovo, Lady Nike, Iwa, Ebe, Obion. When we got information of this opening ceremony, the Osaigbovo who are living in Europe, Osaigbovo. The ceremony is on. And I guess we are enjoying ourselves. Are we? Please permit me to repeat myself. Princess. Okay, Princess, sorry. Princess Jessica. Yeah. So, what do you have for the viewers concerning the program? Yes, yes, yes. Today's been nice. What is that for? Our honorable musician, thank you for that pics, you know. Oh, whoa. That is well beautiful dance. The next agenda right now. Yeah. I'm asking you, I said, what do you have for the viewers about the program that has been going on? I mean, the house is beautiful, you can see. Yeah. And the musician is lovely as well. And everybody, I like the atmosphere, it's nice. Was it worth the journey, the plane journey to come here and see this? Yep. Yeah. What do you mean? I think it's a very nice house, and my daddy has done really well. Well, yeah. Yeah. It's a very big one. The next one is gonna be triple this size, and it's gonna be mine. Amen. Yeah. Okay. What advice do you have for your dad now, or for your own? For my dad, spend more money on me. What advice do you have for him? For him, advice, no? Ali, you have a... My dad is a very smart man. He knows what he wants, and he always does it well. So One more thing before you go. Can't really tell him much, can we? Before we call it a day. He's done everything. So, what to do? Everything could be done in this life, I think. Okay, thank you. Bye. After recording, when you touch this one, hold on like this. Go the other way. Grace! Sir? Fine. We are nọnsi Jesaya. Ọdọ nọ bhọ i dẹ imoto, hẹn. Okida gbanya, aba muize bia nye boja bai. Omi ọni mẹ guanọ. Wẹ a guanọ guanọ nọ hẹn dẹ imoto rẹ kha. Ọna guanọ wẹ na khian na mẹ mu obọ bhọ. Wọn. Mẹ mu obọ bhọ na o, ọgala wẹ a si mẹ ware. Si mẹ ware, wọn. Ọwan yọ yi rriọ, ọyọ nọ ka fefe nẹ. A i kẹkẹ ọdọ de zẹ, wẹ a i zẹ yi bhe na. A rie. Ọyọ, ọyọ, ọyọ. Eo, ebe mẹ gho da si re. Mẹ na rẹn dọ dẹ imoto kiri ọnan de, a dọ bhọ kan, a khuọkhuọn. Ọnọ mama ba mhẹn bhi egbe, ọle khọna. Eni ikpia ne ẹbho Ijipt na, ne ẹbho ji moto na na fi esi ọ bhi egbe. Ima mhẹn, isẹn ima mhẹn ne khẹke ma ni isẹn bhi okhan. Eri moto miẹn mhan fo. Heo! Na yo ya. Wẹ, ima mhẹn wẹ mhọn emhin nọ khian bhi otọ. Isẹn bhi okhan bha họn a. U rẹ miẹn igho imoto, ọ rẹ i machine dọ dẹ. Lady machine je mi da khọ bhẹ lu. Dọ dẹ. Weki mo so ne boy da mu girlfriend na gbare ye. Ọna zẹ. Ne ese ese ma boy kura fe nọ gba nọ ka mo gbo fu. Oye mo ria. Wẹ a fẹ ghe, ọ Monday rae, ọle a miẹn. Ẹbho eso bha biọmọn Junior ki họle Junior. Ukpazeva Gabriel. Ọnọ bhọ ki dọ chọ ọmọn kike. Eki ọ nọ mu ọle Festus. Ọ wanrẹn ki la lu, ọ na rhubọ gbobọ. Ọkpa nọ a shẹ wa wa. Ọmọn Junior wa na chọ Junior. Ẹ wa ki ba ki Festus re, Festus. Eo, Junior bhọ ki bho. Anọ ọmọn, anọ ọmọn kike Junior bho, ọ bhọ rọ Junior o. Wẹ ọmọn ni ra re a miẹn. Ọnọ biọmọn nọ hẹ Junior, ọ bha aro nọmọn nọ. A miẹn emhin Junior a che hẹ. Je fi ọre gbe delegbe. Favi Festus, Festus ọmọn John. Junior, ọle last born. Ọ ye ọmọn ria. Eni na hẹ ọmọn ẹre, ọmọn rẹ tuẹn. Wẹ bhọ kere Rufus a che hẹ, ẹ mọ sọcha gba ni wẹ na wẹ a luẹ. Dọ luẹ ni Rufus wa, Rufus. Rufus ẹ van o. Eba rẹ eba gba dọ. Ade asi school fees o, ẹ van wẹ a. O jazẹ o. Wẹ a ghi Chinese film, wẹ di kere bhẹkẹ ọmọn ne ra na miẹn, ọ sẹ yẹ nọ. Actor, ọle ni master. Master khuọ ọle actor iwena, actor gidẹ nẹ wa fi kan rẹ ti nọ ma. Ẹbho a wọ vae, e ki dọ gbe master. Actor ki dọ gbe nẹbho a. Wẹ da ghe riọ ọmọn ne rae, ọle a miẹn. Iwẹ ni MC, ọ ye iwena o, iwena yẹ nọ. Ọmọn ẹmhẹ bha ri bhọ ni ọle MC, okpia nọ. Imagine, ẹbho da gua nọ sẹ uwa. Bha do, imiọn da re do, aba bha ri uwa, e da re ye. Jọ khian, ọ shishe ta nẹmhọn. Bhọ bhe họn. Ọ ye ẹmhọn ni MC ta nẹmhọn nọ. Imẹ kha bhe shishe ta nẹmhọn. No be small thing o. Yes o. Ẹ, vbo khe sa? Ọnọ mhọn igho, ọle khian khẹkhiẹn, ọnọ mhọẹn, ọ ki da khẹdẹ. Ranmhude abamhẹn nabamhẹn, bi nẹnẹmhẹn ni nẹmhẹn, ọle a miẹn, a i miẹn ọbhẹmhẹn nọbhẹmhẹn. Osẹnobula obulu, ranmhude na kire da miẹn pepper soup, a ye ẹgbọ rhia ye ebha da ra. Ẹna mhan ghọnrẹn, wa dọ dẹ. Wa jọ bhi isi joli ma ugbo ni road, u di ki pepper soup re. Ọ gbe ogha gbe nian. Ọna agbọn na, a ye miẹn okhan, wẹ a ye okhọn muẹ oko, ọ van. Wẹ a ke okhọn mamhẹn ọtiti, ọ che tuẹ. Emhin Igbo miẹnlẹn, e da biẹ ọmọn, e da hẹ ọle Adamma. E gbo che biẹ ọzeva, e da hẹ ọle Ugomma. Bhe a gẹdẹ fẹ ọre ghe, ada mẹ, ugo mẹ. Ọmhẹmhẹn ne ọ bhu ghe garage, ọ dale, emhẹmhẹn rẹ mhẹmhẹn lo, ugo nọ ki ri bhọ, ọ na kpaki be. Mẹ ki va dẹdẹ ọkpa bhe gbe isẹn vae. Mẹ da kere Agnes viẹ. Eo, Agnes. Mother, I am a musician, record one. Musician. Ọkùnrin, live, huh? Èyí ọmọ ara gidi. Thank you. All right, we got one of the dance band in the building tonight. Another person, Can you introduce yourself? Yeah, this is Mr. Cardinal Cardinal Stevie Okwudili. All the way from Onitsha, Anambra State. And what is the event of today? Well, we are here to entertain and make people feel happy at TK. It's happening live at TK Mega Palace, powered by, all right, Nigerian Brewery. All right, thank you, thank you. What are these products? It's for win. It's for win. Okay, for win. It's for winning. Okay. When you buy two Williams, you are entitled to win. When you buy one Williams, you are entitled to win. Ladies and gentlemen, please, your brother, Professor Saka Johnson. So, when is the kickoff of this ceremony? Come again? When is the kickoff of this ceremony? A little time. A little time from now. A little time from now. Okay. Okay. This is one of its kind in Uromi. Okay, so please, let us show I will be here this evening to confirm, to cover it live for you. As we just about sit down, as you sit down, order for two small bottles of Williams, you qualify for a raffle ticket. Or you order for a big bottle of Williams, you will be given a ticket. With that ticket, you can win DSTV, win rechargeable Spotify, win plasma television, groundnut oil, have cartons of Indomie. We have clipper and so many gifts to be won tonight. All from the stables of Williams. Williams is the brand. If your table is empty, you are committing sin. Your table must not be empty. Your table must not be empty. Because right about now, we are about to take this show to the next level. Are you ready? If you are ready, we got a wonderful dance band. They are ready. All the way from Anambra State. Please, I love them so much. I respect them so much. One of the best in Africa. They are here to make us feel relaxed and to make sure we have the best for today. Ladies and gentlemen, what are you waiting for? Let the party continue and let the show continue. Two small bottles of Williams, you have tickets to win. One big bottle, you are also qualified for ticket to win any of our prizes tonight. If you are ready, we are ready. Let the party continue. Let's take this back to back to the next level. Come on. Ladies and gentlemen, let's go. O nwere mmadụ, o nwere ego. O nwere mmadụ, o nwere ego. Anya ka na. Elder. Udodi, Udodi, Udodi. E nwere mgbe e ji abịa, mgbe ndị Igbo ji eri ife, mgbe nku dere ụsụ, nku dee ụsụ, ndị Igbo elibe ife. Yes, sir. Onye ga-agwa m obodo dị n'ụwa na-adị nsogbu. Onye ga-agwa m obodo bi n'ụwa na-enwere nsogbu. Onye kwuru nke Naijiria ga-abụzi n'ụwa. Ụmụnne m, biko, n'udo nnu ka anyị ga-eji nwee mmelinu. Onye chili nye bibe nye melu ka bụ onye du na-ekwe. Unu afụgozi ifele ka na ụwa. Ife na-emebe ndị ọzọ, anyị ejenu je dozi be n'unu. Ọnụ bụrụ ụmụnne, biko, ka anyị jikọta elu ụwa. Ụmụnne, biko, ka anyị jikọta elu ụwa. Unu ụfọdụ na ọlụlụ, ọlụlụ, anyị ejebe. Anyị ejebenu, anyị anabanụ, anyị emeriena na ọlụlụ. Anyị ekoma, anyị ekpopụta, anyị ebilinu. Unu ụfọdụ na ọlụlụ, ọlụlụ, anyị ejikọta, anyị ejikọta, anyị ekpopụta, anyị ebilinu. Ife onye nwere ike ime n'udo ka o mebezie. Obodo anyị Naijiria dịzie n'udo. Ife nwere onye aga na tinye iji nwekwado obodo anyị. I must recognize you. A good man with genuine heart. A pretty engineer. I must recognize you. Ọnwa, Ọnwa, Ọnwa. Nice ambassador. Eze Nwakama. Bale bi akanye na ya. Igele mele maka mama na. Ige bu me bu na mo bale da kene aka. Ige bu me bu na mo bale da kene aka rie kanye na. Opete. Igere mele maka mama na. Opigi. Opigi. Ebole jula. A good man with genuine money. Good man with good heart. Ige bu me bu na mo bale bi akanye na ya. Igele mele maka mama na. Opete. Ige bu me bu ma give him. Ige le me le ma give him. Ige bu me bu ma give him. Ige le me le ma give him. Ige bu me bu ma give him. Ige le me le ma give him. Ige bu me bu na mo bala. Ige le me le maka mama na.